Ada yang berdiri putih. Tapi kada tinggi kayak kita. Sepinggang lah. Kutunggui kada hilang-hilang. Ini sudah. Dikelilingi ular ganal. Uma, jarku. Ngerinya. Assalamualaikum, kenalkan ulun Julak Wong. Kalau bubuhan pian kebujuran melihat video ini, pas banar sudah. Karena di sini wadah Julak bekisah. Hari ini kita dikawali kawan kita nah, si Huda. Kayapa Huda? Ada kisah pun. Ada kisah. Jadi ulun, kan ulun ke sini nah handak mendengari kisah pian malah. Dengar kisah lah. Dengar kisah pian nih. Ada pang kisahku. Pas aku pertama kali pindah di rumah ini nah, ini rumah ini kan aku pindah ke sini tuh tahun Desember 2014. Kira-kira 10 tahunan sudah. 10 tahunan dah. Dulu kan aku ngontrak di sana. Nah, pindah ke sini dulu tanah ini kutukar, tertariknya aku di sini nih, tanahnya ini di atas gunung. Paling tinggi sudah daerah sini. Dua kapling di atas gunung. Aman banjir. Aman banjir, memang hindari banjir pang bujurnya. Nah, pohon-pohon di situ pohon ganal banyak. Dulu tuh ada ulin, macam-macam. Jadi rimbun kayak hutan lah. Kiri kanannya aja dikelilingi sawit. Dikelilingi sawit. Nah, waktu itu aku senang yang asri-asri kayak itu loh. Tapi belum merasa aku malamnya. Iya, iya, iya. Kada tahu malamnya, aku datang ke sini itu kan siang, pagi, siang. Paling lambat banar sore jam 4 habis asar bulik. Kada pernah merasai malamnya. Akhirnya putuskan bangun rumahnya, begitu dibangun, tuntung, ya itu 2014 Desember tuh pindah ke sini. Pindah, nah, waktu itu sebelum pindah tuh kan misi barang, ada aku malam tuh sekali ke sini dengan anakku. Ada barang pulang diangkat dengan anakku beduaan aja. Buka, rumah tuh masih kosong, barang ada sudah tapi belum lengkap. Begitu kemasukan barang, uma, merinding. Itu pertama kalinya pian ke sini malam? Malam. Oh. Merinding aku. Ih, ngeri juga, jarku. Karena kan rimbun, tetangga waktu itu satu aja, pas di hadapan 50 meter. Wah. Tangga tuh lebih ngeri lagi dari 2009, tapi banyak kisahnya nih, kisahku aja dulu. Jadi merinding aku. Tapi begitu tuh pindahan kami kan, aku, biniku, anakku dua lelakian. Tinggal ai kami sini. Alhamdulillah. Aman aja. Aman aja, cuman kalau malam di luar, kami kalau malam di dalam rumah aja sudah. Kalau keluar tuh perasa ngeri memang waktu itu. Karena apa? Ini kalau aku gambarkan rumahku kan di atas bukit paling tinggi nih. Turun sedikit nih ada tanah berapa kapling. Kosong. Pohon-pohon, semak belukar. Nah, turunnya lagi sedikit, tertutup pohon-pohon, kuburan. Wah, langsung kuburan. Kuburan. Jadi jarak 50 meter lah dari sini ke sana tuh kuburan tuh. Kuburan waktu itu kada banyak masih. 2014 tuh kada banyak sih. Wahini banyak sudah ya. Waktu itu kan hanyar kuburannya, jadi berapa orang aja. Wahini karena banyak orang bematian, karena tuha, karena macam-macam lah. Iya, apalagi pas Covid kemarin. Nah, itu ada Covid tuh ada juga sekali satu dua. Nah, akhirnya itu rumahku aku gambarkan. Tinggal aku situ. Aman aja. Bulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, kada ada yang aneh-aneh. Nah, ini memang sedikit seram menurutku, apa, horor tipis-tipis. Iya. Satu malam aku nonton TV. Habis itu biniku tuh bepadah dengan aku, "Mas, nanti ada temanku ke sini mau ngambil ini nah, aja ada barang." Aku dengari aja sambil nonton TV. "Tolong antarkan ke bawah, tunggui di bawah, jalan di bawah itu," jar, jauh. Dari aku ada duduk tuh mungkin 50 meteran, turun ke bawah, kena naik lagi ke atas manggah kalo. Ya aku bingung, kenapa, biar aja dia naik sini. Kayak anggap aja kayak tamu ngambil barang, biar aja sampai ke atas sini, jarku. "Jangan," jarnya. "Antarkan ke bawah," jarnya. Model sedikit memaksa. Kenapa tuh? Orangnya kada kuat naik gunung kah? Kada, kada kayak itu kisahnya. Bisa aja orang muda kawannya tuh bebinian. Mungkin aku pertama tuh menganggap mungkinnya takutan sini. Kada apa-apa, jarku, naik aja ke sini. Nah, itu loh. Aku kada baju pulang, jadi malas-malasan, kalau tunggu setumat aja aku akhirnya mau ai, aku tunggu setumat aja, ke mana gerang mau diantar ke bawah itu. Tunggu orangnya dekat aja aku, masa aku nunggu di bawah jalan itu kan. Bawah tuh kadap juga jalan tuh kok. Sunyi juga. Oh, pian agak-agak takut juga berarti itu. Ya gair-gair juga kan. Waktu dulu sekalinya pas nonton kasih kan biniku juga kada manu lagi. Diketok pintu tuh di belakang kan, rumahku tuh madap sana, pintu belakang diketok tok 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 tok. "Nah, ya kalo, Mas," jar biniku, "datang orangnya ke atas sini." Nah, bagus lagi, jarku kan, bisa aja dia naik. Ya, waktu itu kayak itu kuanggap. Akhirnya biniku mendatangi kawannya itu, dijulungkan barang, kada lawas itu, 5 menit, 5 menit sudah jauh sudah. Baru aku merasa heran, "Kenapa gerang aku harus ngantar ke bawah? Bisa aja orang yang naik." "Enggak," jar biniku, "kalau nanti dia anu, besok tuh apa." "Ada apa itu, kenapa itu?" Aku kada dijelaskan. Oh, kada bekisah malam tu jua inya. Kada dijelaskan biniku. Ya sudah ai. Aku nonton lagi nyambung, kada terlalu menganggap, mengambil, kada terlalu mengambil ini. Dipikirkan lah. Pikirkan, sudah. Esoknya sudah ai, kegiatan kayak biasa. Sore aku bulik juga. Biniku sore bulik. Pas ketemu dengan biniku tuh, hanyarnya bekisah. "Nah ya kalo, Mas," jarnya, "kawanku tuh bekisah-kisah aja, becerita-cerita." "Becerita apa?" jarku. "Dia itu, Mas, saya orangnya peka," jarnya kayak itu. Peka anu, bisa melihat gitu kan. Nah, bisa melihat makhluk-makhluk yang kasat mata yang kita kada lihat gitu. Nah, kayak indigo lah. Indigo, ya, bisa indigo. Melihat inya. Jadi yang kita kada lihat tuh inya bisa melihat. Temanku tuh kayak itu, jarnya. "Iya kah?" Tertarik kayak aku langsung lo. Ih, penasaran. Penasaran. "Jadi apa yang dilihatnya di rumah ini?" Selama ini kan aku kada pernah melihat, walaupun memang banyak kisah seram, Terutama tetangga aku itu. "Jadi apa yang dilihatnya?" jarnya. "Dilihat kawan-kawan kam tuh," jarku lo. Jadinya bercerita, jarnya lah, ini kawannya bekisah tuh, bibinian tuh. Rumahku kan di atas bukit, nya naik dari sini. Nah, aku tuh sorangan, jadi lingkaran rumahku tuh tinggi sorangan. Nah, di sini ada pintu masuk dari bawah jalan tuh, pintu tanah, ada tembok kan. Ujarnya, "Rumah kita ini," ujarnya biniku bekisah, "dikelilingi ular ganal." "Uma," jarku, "ngerinya." Kaget aku, kira aku melihat yang biasa-biasa aja, ada ular ganal mengelilingi, ujarnya. Ular raksasa mengelilingi. Aku kada tahu bujur kada, tapi itunya bekisah kayak itu. Ya kan aku, "Beh, ngerinya pang," jarku. Jadi selama ini kita lewat-lewat, aku lewat-lewat tuh, ada ular menjaga. Waktu itu lah. Tapi kalau ular bujuran ada lah sini rancak. Banyak kalau ular kobra, aku rancak lah terumpak ular kobra. Oh iya kah? Iya. Ngeri juga. Gitu naik, mau lewati pintu halus di bawah tuh kan, ular di sini berdiri, nah, madang. Mun kita nih ngerian itu pada yang ular ganal ini. Jadi ular ganalnya nyaman, kada kelihatan, kada tahu aku, tapi aku ya kaget juga mendengar kisah kayak itu. Terus apa lagi yang dilihat, jar, pas di rumah kita ini di belakang aja. Nah, jarnya apa yo? Jadi jar kawan biniku tuh banyak di dalam nih. Aku kada melihat, biniku kada melihat, banyak, jarnya, beradaan makhluk-makhluk yang gaib di dalam kelihatan nih. Tuh. Heeh. Nah, tapi ini, jarnya, tapi baik, jarnya. Makhluk-makhluknya nih yang di dalam. Baik, kada mengganggu gitu. Nah, tapi bujur, aku kada pernah diganggu selama aku di rumah mungkin sekitar 6 bulan aku tinggal pertama di sini tuh. Kada pernah diganggu. Kada pernah diganggu. Tapi jarnya ada makhluk-makhluk di dalam sini, cuman baik, ujarnya. Nah, sampainya bapadah kayak ini, seandainya aku bisa juga, aku mau minta satu, kubawa, jarnya, kayak itu. Jadi kayak peliharaan pian lah tuh dimintai. Kada, iya, kada, aku kada melihara jua, memang ada duluan di sini. Heeh. Nah, jadi sampai situ kisahnya. Jadi akhirnya aku paham, oh, ternyata bujur ada dari kisah kawan biniku yang mampu melihat itu. Cuman aku alhamdulillah kada pernah melihat. Nah, tapi ada kejadian, anakku yang ganal waktu itu SMP. Minum dulu baru lanjut kisah. Sebentar loh, karing jua. Alhamdulillah. Ini kisahnya part 2 sudah nih. Apa jadi tuh? Jadi waktu itu biasa kanakan SMP bawa kawalnya bermalaman ke sini, senang kawalnya melihat ada anu, pohon-pohon banyak kan, senang kanakan kayak betualang-betualang, karena inya berjalanan ke dalam. Iya. Nah, sorenya datang, habis itu malam. Malam tuh nya jam 9-an kah? Waktu tuh HP kan kada terlalu ini masih. Dudukan di luar sininya. Kujulungi gitarku, kada tapi bisa bergitar, genjreng-genjreng apa kisahannya. Sekalinya ujarnya inya tuh melihat ke arah pohon sebelah sana itu. Di pohon tuh ada kain putih kibar-kibar. Dan tiga-tiganya melihat. Waktu itu kada bekisah dengan aku, tiga-tiganya melihat, model takut-takut kada buatnya, berpindah. Berpindah ke kamar anakku tuh. Kamar anakku tuh kan posisinya di rumah tuh menghadap ke bawah, ke kuburan, tapi kuburan tuh kada kelihatan, ada tutup pohon. Nah, begitunya ke situ masih ada bertiga-tiga tuh melihati dari jendela. Akhirnya karena ada bubuhannya berkisah-kisahan, model takjub-takjub, habis itu hilang, hilang sorang. Itu si yang putih-putih itu. Kain putih itu. Ngeri juga lah. Nah, itu hilang. Kalau hilang tuh berarti memang lain. Ya, juga memang gitu. Lain. Dan dia bertiga-tiganya, aku madahkan kada itu salah lihat kada, tiga-tiganya melihat ya kawalnya, si Dimas dengan si apa satunya tuh, kada ingat aku. Januar, Dimas dengan Januar. Jadi tiga-tiganya tuh melihat kisahnya yang anu. Ada lagi satu kejadian. Jadi kan kamarku dengan kamar anakku tuh behadapan. Nah, cuman kamar anakku tuh jendelanya mehadap ke samping. Kayak ini kan rumah, nama samping, samping ini ke arah kuburan di bawahnya. Oh, oh. Tapi kuburan tuh kada kelihatan lah, tertutup pohon, kada kelihatan sama sekali. Nah, waktu itu aku bingung. Aku guring berdua biniku, anakku berdua, sekamarnya berdua tuh. Sekitar jam berapa itu berdua-dua tuh pindah. Di kasur kami tuh, bekajal. Tebangun aku panas kalo, aku kan kada be-AC. Panas, ke bawah aku guring. Isuknya aku tanya, "Kenapa pulang pindah bejejal di sini?" jarku dengan anakku yang ganal tuh. "Kenapa?" Jadinya bekisah. "Tadi malam, Pah ai, sekitar jam 2-an itu terdengar suara cewek menangis," jarnya. "Wah," jarku, "bujur kah?" Itu masih baru-baru pindah jua tuh, Bang? Sudah lawas, lebih dari cerita yang ini. Lebih dari cerita yang paras tadi? Setahunan lah. Oh, setahunan, oh. Setahunan, 2 tahun lah. Jadi jarnya, "Dengar suara menangis," jarnya. "Ah, itu salah dengar aja lo sana." Bujuran, jarnya, dengar bujur-bujur kalo. Makanya akhirnya pindahan ke situ. "Ah, salah dengar aja." Aku kan kadang melogikakan aja. "Salah dengar aja, itu suara anjing kah, suara apa kah." Tapi inya yakin bahwa itu suara cewek menangis karena kedengaran inya. Dua-duanya mendengar tuh? Dua-duanya mendengar, berpindah kedua-duanya. Sudah ai. Aku kada mengambil ini lagi, kada terlalu kupikirkan. Nah, itu kejadian biasalah, maksudku kayak itu. Sudah sekitar 2 minggu dari itu, biniku tuh pas mungkin bepanderan kah dengan anakku di kamar tuh, iya, berdua. Aku nonton TV. Sekali bubuhnya tuh guring di sana. Tuh guring di kamarku, begitu aku masuk habis nonton TV jam 11-an, tuh guring, "Loh, kenapa di sini semua ini?" Karena mungkin aku mangkat sudah ganal-ganal. Sudah ai, aku bepindah beguring di kamar anakku. Jadi kamar anakku tuh yang tadi tuh kalau jendela tuh, nah, batisku tuh ke arah jendela. Heeh. Jadi ranjang bubuhnya tuh dua, yang satu betarik. Nah, aku tuh guring di bawah. Di atas tuh kosong karena aku sorangan. Guring enak aku, guring lah. Nyenyak guring. Tapi biasa kalau aku guring tuh pasti tebangun malam, entah hendak bekamih, entah hendak begaruk kah apa kah ya lah. Malam tuh aku tebangun. Kalau kada salah ya sekitaran jam 2, jam 3. Jam 2, jam 3 tebangun aku. Terus bangun, begitu ada guring lagi, aku tuh kenapa terdengar juga suara cewek menangis. Nah. Langsung ku teingat, "Eh, suara menangis cewek ini apa nih?" jarku nih. Teingat aku kisah anakku, "Apakah ini yang kemarin didengar kanakan ini?" jarku. Kubawa guring tetap kedengaran. Bangun lagi. Jadi aku pasang telinga bujur-bujur. Dasar bujur itu suara cewek menangis. Parak? Kada parak. Kadanya di luar jendela kada. Heeh. Agak jauh. Anggaplah agak jauh pokoknya. Entah di kuburan itu kah, kada tahu. Oh. Tapi itu suara jelas kedengaran. Kada nyaring kada, tapi jelas kedengaran. Jelas. Kutunggui kada hilang-hilang. Ini suaranya. Kayak itu nah. Terus-terusan dalam hatiku, kalau malam kan sunyi. Siang aja di sini nah, suara motor jauh di atas gunung ini, menyorangan rumahnya, apalagi ini. Kedengaran. Akhirnya aku gair jua. Gair jua, pindah jua aku, kajal di kamar. Isuknya aku padahi anakku yang, "Tadi malam papa dengar tuh suara saya." Nah, itu sudah ajarnya. Dalam hatiku, "Eh, bujuran sekalinya." Tapi kada ada kelihatan wujud apa-apa lah, suara itu aja. Nah, sudah, hai. Tapi isuknya anak pian wani aja lah guring situ? Wani. Wani aja lah. Malah kanakan anakku tuh pewanian. Waktu halus aja inya. Ini jarnya biasa di jendela itu diketok. Malah dibukanya, iya, dilihatinya. Kadangnya keluar lewat dapur, pintu situ, ada tandon situ. Oh, situ kadap. Ngeri. Paling ngeri jar orang di situ kalau yang kuadahku kan dari belakang biasa. Oh. Jadi itu kisah suara menangis sampai situ. Habis itu kan kada pernah lagi kedengaran, tapi anakku mendengar, aku mendengar. Dan aku sudah mastikan, bukannya aku terdengar sayup-sayup, sampai aku duduk mendengar kayak ini sebelum aku pindah akhirnya. Aku coba guring lagi, masih ada suara tuh. Jadi kudengari bujur-bujur, masih ada suara menangis. Udah. Nah, terus ada lagi satu kisah. Tapi kada berhubungan dengan yang ini. Kisah yang ini aku sorangan mengalami. Oh. Jadi aku tuh waktu itu rajin-rajinnya ke masjid, sholat subuh gin ke masjid aku. Walaupun gair, saban aku ambil motor, mutar, melewati tanah kosong, pohon-pohon ganal, baru turun ke jalanan, di jalanan tuh melewati kuburan kena, kuburan tuh balik tembok. Kuburan yang di bawah itu. Tapi kada langsung, ada jarak, ada tembok. Oh. Itu aku rasa-rasa ada gair was-was, tapi kuwani-wanikan. Iman kan lagi tebal-tebalnya. Nah, waktu itu aku turun, subuh itu suasana itu dingin. Kayak habis hujan kan malam tuh. Jadi kayak baembun gitu nah, baembun. Turun aku. Biasa aja lewat di sini agak gair-gair gitu lah. Masjid itu yang di bawah, di perumahan sebelah. Karena ada masjid di bawah sana, ada di sana. Nah, aku yang di bawah sini, yang berhadap lurusan langsung dengan rumahku, tapi jauh di bawah kayak ini. Nah. Lumayan jauh lah. Kalau lurus kayak ini sih kada 500 meteran, tapi kan kada kawa tuh, ada Mutar jadinya. belukar-belukar pohon, jadi aku memutar. Memutar aku masuk ke perumahan itu. Perumahan itu bisa lewat, begitu masuk perumahan itu bisa lewat lurus, bisa lewat ke kanan. Nah, kalau lewat kanan ini, di kirinya rumah, di kanannya ada rumah dua, habis itu jalan lagi, di kirinya rumah, di kanannya sudah pohon-pohon ganal, semak-semak, Tanah kosong. Jadi aku lewat situ. Begitu nikung yang ke jalan belok, kupilih lah. Kedengaran suara menangis lagi. Sama, model-modelnya sama. Lebih tegas yang ini. Oh. Kalau itu kan agak jauh. Iya. Tapi ini tegas. Jelas banar, merinding aku langsung. Astaga, kok ada lagi. Masa dari sini? Karena arahnya lain yang dari sini yang aku dengar. Misalnya nih rumahku di sini, nah yang ini nih di sini. Oh, heeh. Kan mutar kayak ini aku. Iya. Maka pagi itu baembun, setengah 5 kan, jam 4 lewat berapa kan, subuh tuh habis orang. Aku ini merinding, takutan sudah aku. Karena berkaitan lagi nih kayaknya, tapi lain suaranya, nangis ini lebih tegas. Jalan terus aku. Motor nih jalan, tapi agak kulambati. Mutar kah apa kah? Tapi dalam hatiku, "Handak ke masjid masa takutan?" Gitu. Heeh. Udah telanjur. Parak-parak tuh bega, banu, benyaring. Benyaring. Oh, heeh. Jalan tuh kan kada lurus. Jadi begitu membelok kayak ini, jadi apa, serong, ada belok kayak ini. Begitu beserong, di ujung tuh kulihat di tengah jalan tuh ada yang berdiri putih. Tapi kada tinggi kayak kita, sepinggang lah. Astaga, ini bujur. Aku kan pernah melihat anu, kalau hantu, kalau pada peka. Astaga, ini bujuran kaja aku nih. Ya apa ini, ada berbalik? Kayak apa lah kalau kita sudah anu tuh kayak telanjur takutan apa, tapi aku ingat aku handak sembahyang. Jadi akhirnya aku teruskan, kugas aja kalau nyanu, kurompak saja. Anjing, jar ku, sekalinya apa ya, bejauhnya. Bejauh, menghindar, anjing, jar ku, rompak aja sekalinya bujuran anjing. Anjing itu melolong, kayak itu nah. Oh. Anjing tuh melihat hantu kayak itu kalau melolong. Besar bujur anjing sekalinya. Jadi jar ku, anjing, rompak aja kalau hantu, hantu situ jar ku, kada pernah aku kan. Begitu aku gas, habis anjing itu kena tikungan. Lurusan masjid sudah. Dalam hatiku, siapa, masa orang handak ke masjid takutan dengan hantu dihadang. Jadi begitu anu, wah, anjing bejauh, sekalinya anjing putih. Oh. Anjing putih. Memang di situ entah non muslim lah. Heeh. Ini banyak beisi anjing. Oh. Nah, tapi anjing sikung ini melolong, melolong, tau lah. Bukan guk-guk, ada. Iya, yang, Nah, melolong-lolong kayak itu. Suara nangis. Suara nangis, kayak suara nangis. Nah, entah itu berhubungan dengan tadi, tapi lain arah lah, jauh. Heeh. Itu sudah kisahnya. Sementara itu, nah, karing tenggorokan. Karing. Bekisah. Kena kalau ikam ada kisah, kisah jua beramian kita, kada mesti kisah horor. Kisah lucu kah, kejadian-kejadian lucu yang nyata lah. Ya. Mahalabiu boleh jua. Kena jua kalau ada kekawalan ikam yang beisi kisah, ayo ke sini begabung di wadah Julak Bekisah. Sip, mantap. Ada wadainya lagi. Ada wadainya lagi. Wadai cincin.